Bocor beo de batu bae ka samate. Inalan, inalan dosa lo, eh, ya malan, ya malan dosa lo, eh. Oh, iya, eh, bae, eh, batu bae ka samate. Ah, ya, ya, ya. Ange, ange, ya. Eh, sakeri seyang, eh, ya. Eh, ya, ra, la, la, la. Ange, ange, ya. Eh, seroni seyang, po, ya. Ya, la, seroni seyang, po, ya. Ayo, orang boga, ya. Oh, iya, oh, iya, ade, ade, iya, oh, iya, oh, kali baru, iya, iya, ra. Ade kali, iya, eko kali barua, iya. Kali baru, oh, hai tahu, ayo, ini, oh, oh, yang berbeda. Oh, oh, tabela. Au. Mai tango. Asik ayo. Sekian, terima kasih. Amin. Amin. Ase kae kali ga, kudut tura agu mai ya. Ya, ite ngasang ase kae, ai me lelo ite so'o sale ga, nggo tae iyo ta, poli nai anggit tuka cama dite one wie. Toe ngance kolo le leso i. Sehingga ho'o ite nur pondaku, ema agu tae ibon, jadi kolo le leso i. Sehingga ya, hitu taung ase kae curup ite. Hitu jadi pondaku, nggo taung se laku, anggom taung se laku tombos hitu. Ya, kamping ite ngasang ase kae, lindan ka tiba. Ni nabo, sangged taku lenda. Nggitu kole kabak, nggitu kole ase kae cubu meni. Ai mang, ai tae iwon gobo aku bae. Kudut tura agu tombo laku ga. Bali kamping ite ngasang ase kae, ite. Kole aku bae. Tero kang tana tadi, titis tua. Yo, ite ro titi. Tero ite, ema bali, bae bareng. Kudut tura agu tombo kali ga, ema, ce compang. Menurut aku ite hitu ming dite ngasang ema. Kudut papi agu tae. Ai penti ngasang weki dite peso beo, reca rangga wali ntaung. Manuk kutong hitu de. Kudut manga ite kapi ite, ga hitu ming dite, ngasang ema laing. Kudut letang temba laro jaong. Bahan manuk kut kapu ngasang ema compang ce'e. Nggitu koles ngasang ngai wura. Sengatan kali le letang temba laro jaong, one aku ngasang ase kae ca, maca aku hitu emang ca ite. Jadi ya, niatan aku kole lite, hitu ba aku hitu lite. Tiba laku apa, kole aku, tiba laku senang nai, kole laku ngasang de ase kae situ. Yo, kepok de, tiba laku hitu laku. Yo, ucap terima kasih, na rombo dite, kudut rame, kole ga kudut ngelanjut dite ngasang apa, be, ngasang ema laing. Nana, ya, asa sata polisi, abdi siapa? Ise ema. Kudut tura agu tombos, nawa ga. Romo dite. Kudut letang temba repang dite taung so'o. Letang temba ise ema lopo, ende lopo, nggitu kole nai Morin agu Nga Jadi, nggitu. Musim baik. Cico, pat cico. Lorong hitu mengata pede agu apa dami ta. Toing agu titong ami. One mai sekang itu apa sisi dano. Pat na cico lite anu, ce apa, ce compang. Ai nore maus ase kae baca basuan hitu. 50 tamba uta. Ole bang 50 keta. Asal tega. Kudut po olo sanggen rebeng dite ngasang ase kae, ka te tuli kan tembalai ngaku sama dia parit ya. Me ase kae. Denge lite Morin ata jiri agu jari, Mese dame hitu. Par awo hitu kolep sale, ulun le wa'in lau. Mori, ite hitu ata jiri agu jari ami ka'eng tenga lino ho'o ta Mori. Mori, sabi kali nai dite ta Mori, senget koe ali tilu dite, porong ali mata dite ngasang Morin agu Ngaran hitu, kudut panden ngasang sake dami ta Mori. Mori, kudut tiang koe ngasang de agu ami, ceki agu wura dami ata poli be le ranga dite Morin agu Ngaran hitu. Ai ise situ de ngasang letang temba laro jaong dami, ke ngaku kinda dami kudut kai kamping ite ngasang Morin agu Ngaran hitu ga. Ngong ite ngasang Morin agu Ngaran hitu ga, kali ga ba kapes dite ngasang benda sol ta Mori. Mori, ai benda sol dite ta Mori, dite ta de paen ta Mori, nenggitu ami ngasang weki, apa ya, weki raja. Ngong ite ngasang Morin hitu ga agu Ngaran hitu kali ga, Mori, sabi kali nai dite, senget ali tilu, porong ali mata dite ngasang Morin agu Ngaran hitu, pande ngasang sake dami. Denge di'a lite ngasang Ema eta mai, nenggitu ite ngasang Ende tana wa mai hitu. Cebeng keta rebeng dami ngasang wa'u tuke, taen ata ngaso, wae reha, nggitu ngasang wae cucu, nenggitu tae ngasang ase nia hilombe. Nenggitu kole taen ta ngasang ase kae dami ata labar cama natas, ngasang elo remong ngata ngasang beo, wa'u ca, wa'u sua. Nenggitu ngasang ase kae dami, wa'u atas dor ke wa mai sekolah, nenggitu kole nia wa mai SMP, nenggitu kole nia wa mai mbaru sakit hitu. Mori, ho'o tae weki ngasang weki dami ta Mori, kudut pecing lite ngasang Morin agu Ngaran hitu, nenggitu kole ite ngasang ceki agu wura hitu. Ho'o tae manga ranga dami ngasang weki raja hitu ga, kudut mina pecing kanang ami, lipet lime dami, gerak ranga dami. Ho'o keta ruha pusak dami. Kudut naring dite ngasang Ema eta mai, nenggitu ite ngasang Ende wa mai hitu. Kudut tegi kali ga lami tong one mane. Takung di'a de ngasang copang dara, nggitu ami tae ngasang wa'u tuke, tae ata ngaso, de wa ata cucu, nenggitu de tae ngasang ase nia hilombe, nenggitu de tae ngasang wa'u ca, wa'u sua. Atat labar cama de natas, elo remong de ngasang de. Nenggitus de ngasang ase kae dami wa mai, apa, wa mai sekolah SD agu ya apa SMP. Ho'o ruha pusak dami. Kudut takung di'a dite ngasang Ema eta mai, nggitu ite ngasang de apa ya. Ende tana wa mai. Ema telu. Ite ngasang ema ngaso, apa ya, tuke Kawak. Nenggitu ite ngasang ema, apa ya, ema wae reha. Nenggitu ite ngasang ema wae cucu. Nenggitu ite ngasang ase di Lombe. Nenggitu kole ngasang wa'u ca, wa'u sua, ata labar cama natas, elo remong beo. Pu'ung one mai wa'u Giro, wa'u Tuwa, wa'u Paka, Pocoleok, wa'u Kupang. Apa kas wa'u ata lonto cama ngasang ka'eng one, apa ya, one natas Kawak ho'o. Peremang kanang ami kamping meu hitu ga, ho'o kali cepa di'as de meu, mai taung meu ngasang ceki agu wura hitu, nenggitu meu ngasang ceki wa mai sekolah hitu. Ai ho'o tas manga rangan ngasang, apa ya, weki raja hitu. Mai taung meu. Icin agu betuan tara manga rabang kamping meu one cepa mane ho. Ai pu'ung agu wangka kami one sua ne telu, kami poli kengkel weki kami, poli neki ngasang apa ya, ngasang nuk kami, weki apa ya, weki raja. Kudut penti ngasang weki kami, peso dia ngasang beo kami, reca dia ngasang apa kami ya, ngasang rangga kami. Ho ne bo ga. Kole ne ngasang ase kae kami agu mai apa ga, barong dia ngasang apa kami ya, ngasang wae inung kami. Ngo sangged meu ngasang ceki agu wura itu ga, mai meu ga na. One di manga rabang tong. Neki agu apa titi one. Neki agu naga apa titi tong. Karo nami atat. Elor mon de tae ngasang beo itu, natas labar caman de tae ngasang natas itu. Pertama keta lami kamping ite ngasang compang. Mesen keta momang dite agu bae dite one ntaung ata poli, ntaung 2022 ho. Tabak cara nggak kami kole keta. Ampo, kupa, rute, sangged kat ase kae, natas labar caman, natas elor mon de itu. Te ma rebengkan tara mi naring dite ngasang compang tara dari kami itu kali pe, li ne kami ho keta de manuk tara mi. Atas uang kole kudut minak pecing dite ngasang compang tara dari kami itu ga. Ai ho de kami tong, one mbaru kami tong manuk teing hang lonto loce dite ngasang compang tong, nenggitu ngasang ceki agu wura gede kami, kut dia gede tana de itu kami te tila kami. Kudut penti dia de ngasang weki kami, peso dia de ngasang beo kami itu. Reku dia dite ngasang apa, ngasang compang itu, neka manga tiba agu leleng lite ngasang compang tara dari kami. Nenggitu eme manga tapa agu pande panas beta ngasang natas kami. Nenggitu kole neng eme manga ase kae le mai lau mai itu, kudut tau agu hau ngasang apa, compang tara dari kami itu kudut manga. Tapi dite ngasang naga apa, naga compang kami. Undang ite kami. Nenggitu kole ngasang apa, ngasang ceki dite agu mai wae. Cama-cama tong bo meu ho undang. One tong manga rabang. Longan titi apa itu ngasang nagan compang, nagan wae. Sasa selek itu, yang dekat tana itu. Ela de kami diang. Kudut tegi beka agu apa, beka agu do kami. Tegi uwa gula bok leso. Itu tara rabang kamping ite. Iya, piso. Iya, ko pele, pe. Nadi on, nadi on, pe, waka. Ai, ko pele, pe. Kami piso. Oh, kan itu kendang, bos. Jago lo, minta beli. Dia urat na bo mana? Dia urat na bo. Dia urat na bo, Bang. Ae rimbung ae boko lelo. Rimbung ite cahaya. Buli me junta are monga senang naik mi bungkus naik mi rimbungi. Aminak tawata papae bokolontoa o camate. Aminak rikis papae bokolontoa o pedikti rana rimbunga. Manik lairo taigi. Rembang wakak tetawa. ya saya. Amang anak target. Asa ga, neka keta rabo de kesa e. Jadi itu bagi ite bawa kudut bae pecing ga, bo de dite ngasang cama laing ge. Ai kudut walin da ngasang apa tong, ngasang anak lain. Asa itu. Ai sini memang pak debe kan kole lengkap kole tong bah. Oh. Mondo kuleba. Kudut pande pake sake agu serong. Pu'ung agu mai wae dite bo kudut wali lakon ne mai compang. To'ong di kapu agu nakan one mai agu mai wae mbor. Le mai wae pare, nggitu kole mai compang ce, manga morin one tong kut kapu agu naka ge ite. Sehingga noro pake sake agu serong ho, panden ce compang. Lorong pande dite bo na, yang nggitu ka cama paling dise ema lopo le mai, itu keta ma sala tanda te ma botot tong manuk kut takung ngasang compang. Tae nggo aku nggo peso beo reke walis, wali ngasang apa, ngasang ntaung. Nurun agu kami ini ngasang ase kae, tapi sabar cucu. Adak ka comong ngasang apa, cik ngasang loto. Ngo one mai mbaru dite bo ite ga. Pande sake bate ripi, one tara compang tara dari dite ho. Natas tara labar, te ma sala tanda, te ma botot ne apa itu, one toto. Nggo tae dami ngasang apa kole dite ga, ase kae, pa'ang kat olo ngaung musi, ngasang tae gendang tuke kabako. Lendan wa cubun abo. Ite. Hitu neng ici betuan ngaji cama laing, keng cama laing dite ngasang apa, ase kae. Nggo bo tara itu le mai walin bo. One urat. One me pake sake bate ripi ite ne mane ho. Ite. Yo, tadi mi kole. Terima kasih kole lami. Yo, terima kasih ite. Ya, tua. Yo, ucap terima kasih nero dite ngasang ase kae tan kat pisa wa cucu. Ai itus bo guna ata pande di desa.